Here's Olam. Goodbye. Our country has faced a rapid rise in COVID-19 cases. We must all be sensible. Mi amamas long lukim yu gen long tok stret long COVID-19 banis. Long tude, bai yumi luksave long sampela giaman tok long ples klia. Sampela i kisim dispela tingting olsem ol i testim banis o vaksin long PNG pastaim. Bihain, sapos i no gat samting nogut i kamap, orait ol i yusim long Australia na Amerika. Tasol ol i no inap givim banis long wanpela pastaim long ol i testim gut. Na tingim olsem, long PNG, yupela leit stret long kisim banis bilong COVID-19. Na dispela kain banis long PNG, ol i givim pinis long manmeri long narapela kantri. I no olsem yupela pastaim na bihain ol narapela kantri, nogat. Ol yet ol i testim gut pinis. Na bihain, sapos i no gat samting nogut long hap, ol i kisim i kam long PNG. Mi harim olsem long bilip bilong ol tumbuna. Sampela i lukim olsem COVID-19 banis bai kisim spirit bilong yu. Tasol mi lukim olsem, manmeri yet i wokim banis bilong sik. Na ol manmeri, ol i no gat strong long kisim spirit bilong wanpela man. Long Tesalonaika 5, long lain 23 long Baibel, i tok, God em i ken lukautim gut spirit na tewel o sol na bodi bilong yupela, bai yupela i stap gutpela olgeta, inap long taim we Jisas Krais em i kam bek. Sampela i laik kilim narapela lain, long wanem ol i lukim olsem ol i kilim wantok bilong ol wantaim majik o sanguma, long taim dispela wantok i dai kwik o i dai nating. Tasol sapos yu no kisim banis o vaksin bilong COVID-19, yu inap dai olsem long dispela sik. Nogut yumi bagarapim o kilim narapela lain nating. Wanpela giaman tok gen i ron olsem, sapos i wok gut, bai i no gat sait efek bilong em. Tasol yumi lukim pinis, olsem olgeta marasin i gat sampela liklik sait efek bilong em. Yumi mas skelim. I gat sans long liklik sait efek long wanpela sait, na long narapela sait i gat bikpela halivim. Mi bin kisim dispela sik coronavirus long March 2021 dis yia. Taim mi kisim dispela sik, mi pilim olsem mi bai dai. Mi no bin pilim gut olgeta. Bat mi ovakamim na mi pledge olsem mi bai stil kisim dispela banis sut o vaksin we i bai kam insait long kantri bilong yumi. So taim vaksin em i kam, mi bin kisim dispela vaksinesen long banisim mi long dispela sik coronavirus. Sampela i lukim olsem, bai yu kisim banis tasol, sapos yu kisim COVID-19 pinis. Tasol sapos yumi wet long taim we sik i kam long yumi pinis, em dispela banis em leit tumas, long wanem sik i kam insait long banis pinis. Nogut yumi kisim dispela sik we wara bilong bodi i pulapim banis win bilong yumi. Na kain kain gutpela kaikai long ples i gutpela, tasol i no gat dispela kain strong we inap banisim tru dispela sik COVID-19. Sampela i save tok olsem, sapos yumi kisim banis, i no gat nid long karamapim pes wantaim mask. Yumi toktok pinis olsem, i no klia hamas banis o vaksin yumi mas kisim long banisim dispela sik olgeta. Sapos yumi kisim banis o vaksin wanpela taim, orait yumi wet liklik na strong bilong dispela bai go daun. Orait yumi kisim wanpela banis o vaksin gen long strongim gen. Tasol long dispela taim we strong bilong vaksin i wok long go daun liklik, sik inap kalap i kam insait long mipela na inap kalap long mipela go long narapela. Olsem na mask em i isi banis tru long lukautim yumi long dispela taim. Planti long narapela kantri na long PNG tu i wok long kisim COVID long taun na long ples wantaim. Nogut yumi ting em long taun tasol, nogat. Planti long ples i wok long kisim bikpela sik na dai long dispela sik. No ken pret, kisim gutpela save. Mi sori tru long yupela we lokdaun i pasim yu, o yu no inap wok, yu no inap go long maket na salim sampela samting long lukautim famili bilong yu, o bisnis bilong yu i go daun. Na i gat wanpela tok giaman i stap insait long dispela. Dispela tok giaman i tok olsem, wok, na maket, na economic side, na bisnis, em bai orait, sapos yumi rausim lockdown, na ol vaksin o banis wantaim. Tasol yumi mas tingting gut long dispela olsem, sapos yumi kisim bikpela sik long dispela, o yumi dai, bai yumi wok long lukautim famili bilong yumi olsem wanem? Sapos planti tisa long skul o planti pikinini i kisim bikpela sik, skul bai ron olsem wanem? Sapos planti i dai, husat bai katim koko o kofi? Husat bai kukim kopra? Husat bai opim stua? Husat bai helpim yu long haus sik? Husat bai mekim orait mobile phone bilong yu? Tingim gen olsem, wok bilong gavman i no isi. Long wanpela sait, ol i mas lukautim laip bilong ol manmeri. Long narapela sait, ol i mas kamapim bisnis bilong kantri. Na sapos ol i lukautim laip bilong ol manmeri wantaim lockdown, na olsem, orait bisnis bilong kantri bai go daun. Sapos ol i tok maski long lukautim manmeri, long wanem economic side bai go daun, orait, planti manmeri bai kisim bikpela sik na dai. I no isi long wokim tupela wantaim. Long Sydney mipela i stap long bikpela lockdown stret, i winim tripela mun. Sampela i no laik kisim banis bilong dispela sik, na i wok long kalap kalap nabaut, na planti i kisim bikpela sik, na planti i dai. Tasol nau, klostu long olgeta i kisim pinis banis bilong dispela sik. Na pastaim sik i go daun tru. Ol maket na ol stua na ples bilong kaikai i op. Olgeta i go bek long wok. Olgeta pikinini i go bek long skul. Ol turis ol i wok long kam gen. Nau nupela kain COVID ol i kolim Omicron i wok long kam long planti. Tasol i luk olsem banis inap lukautim mipela, olsem mipela no ken kisim bikpela sik. Na yumi olgeta yumi laik bai i olsem bipo. Na em inap olsem, sapos yumi olgeta yumi kisim banis bilong dispela sik, COVID-19. Long tumora bai yumi lukim olsem wanem bai yu lukautim yu, nogut yu kilim bubu bilong yu. Wantok, no ken pret. Kisim gutpela save, wantaim stap isi. Lukim yu long tumora. Sapos yu laikim dispela video, please like na share. Please comment long dispela. Wanem samting yu lusim long taim bilong COVID-19 na yu laik kisim bek?